Hei, odne mii áigut riessut liinni. Don dárbbašat skieraid, dahje sáhttá leamen bastheme. Ja de dárbbašat nálu, veaháš dakkár stuorát nálu. Ja de dárbbašat ovtta bollu, gosa don bijat árporullaid, ovtta gievkkan sihkaldaga. Ja de dárbbašat ovtta isoporpláhta, mii lea 18,5 sánte, ovtta vel pláhta maid geavahat go áiggut jevdet. Ja de don sáhtát geavahit girjji dahje dákkáriid, aŋkke dat ferte leamen hui lossat. Ja de dá oaidnibehtet mun válljejin geavahit alit ja vielgada go áiggun riessut. Don válddát, bijat árporullaid dan bollui, válddán duppalin. Ja de pássen ahte dat lea seamma guhku go mun áiggun daid bidjat dan isoporpláhta birra ja dan mun válddán birra 20 geardde birra dien. Ja de go mun dan lean dahkan, de mun válddán skieraid ja čuohpan. Ja de dan maŋŋá mun válddán mu nálu. Bijan daid riesaniid mu čuvddi birra, válddán nálu. Ja de geahččalan bidjat dien dohko, dat lea hui váttis mu mielas. Muhtimat njuoskadit čáziin dahje čolggain vai lea álki bidjat dan diekko. Ja go viimmat lean ožžon dan diekko, de mun válddán mu linjála. Ja mihtidan 0,5 sánte dan vuosttaš riesanpáras. Nu ahte juohke riesanpárra lea 0,5 sánte guhku. Ja sáhtát maid veahá guhkkelii bidjat jus don dan sávat. Ja de válddán ja geahčan ahte dat riesanat lea seamma guhki. So juohke áidna árpobihttá lea seamma guhkki go buot eará árpobihtát. Ja go dan lean dahkan, de mun válddán mu bealggi ja gaskasuorpma veahkkin go mun áiggun ráhkadit dan čuolmma. Ja de lea hui dehálaš ahte čuolbmaoassi ii oidno, nu ahte mun válddán ja rullen dan nu ahte manná aistton duon beallái. Dan jorggu beallái lea čuolbma, dahje oidno dan jorggu bealde. Dan maŋŋá de don oainnát mus lea vihtta pára alit riesanat ja čieža pára vilges ja alit. Dahje alit ja vielgat dat šaddá. Ja dá oaidnibehtet mun juogán dan vielgada ja alit riesana daid páraiguin guovtti sadjái ja válddán ovtta beali dan alihis ja ovtta beali dan vielgadis ja ráhkadan čuolmma ja dat čuolbma galgá veahá vuollelaš go vuosttaš čuolmmas. Ja dá oaidnibehtet dat bázii bealli dan vielgadis ja válddán dan alihis maiddái beali ja dagan justa dan seamma. Ráhkadan čuolmma. Ja de go don leat riesson ja ráhkadan dákkárlágánaš čuolmmaid buot daid riesaniiguin, de lea áigi jevdemis. Juo. Ja jevden lea go don dagat ahte buot riesanat lea seamma guhki. Ja dalle mun válddán ja lebben dan liinni beavddi ala, han mun lean geargan riessumin. Ja bijan, ja ahte dat riesangeažit lea beavdegeažis, ja don dárbbašat ovtta børsta maiddái ja válddát linjála. Ja mun lean válljen ahte mu riesanat galget dan maŋimuš čuolmma rájes, dahje vuolimuš čuolmma rájes 14,7 sentimehtera guhku. Ja de válddán dán lossa diŋgga, bijan liinni ala. Válddán børsta ja børsten buot mii lea sorron dahje, na, šaddá fiinnis ja njuolga. Ja de válddán dan pláhta, bijan beavderavdii ja mun lean mihtidan gokko galgá. Aistton man guhkki galgá leamen, bijan diŋgga dan pláhta ala. Ja de dá oaidnibehtet mii ferte jevdejuvvot, válddán skieraid ja jevden. Nu ahte šaddá 14,7 sentimehtera guhku. Maŋŋá go lean jevden, de mun válddán ja kontrolleren ahte dat lea šaddan 14,7 sánte. Dat orru nu, nu ahte, juo, tommel opp, hui buorre. Ja de maŋŋá go leat jevden, de don sáhtát váldit dakkár frynsestoppera, muhto ollusat maid geavahit neglelakka. Ja dat galgá biddjojuvvot hui unnán duo dal daid čuolmmaid ala. No jorggu beal. Ja oaidnibehtet mu liinni, mu vuosttaš liinni, mun lean hui duđavaš. Šattai hui fiinnis ja jus sávvabehtet duodjevideoid, liikobehtet dán video. Yes, giitu go geahččabehtet ja mii oaidnalit fas, ha det.